Ita, Abah Man. Edan calon wili mada pede. Cou nuntu labo Willy? Mantanku. Mantanku de. Abah Man ni. Mada ma telepon samporo. Cou nuntu labo Kaka Willy ka? Kombi oringu umendua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wa'ura ringamu haba? Haba au kai re? Abah Man. Na bune Abah Man re? Abah Man wa'ura lampa ulu. Abah Man lampa ulu? Labo wara Abah Man tando uma nahu? Bune ku loa kaina wara Abah Man depan uma nggomi, labo Abah Man wa'ura lampa ulu awina. Ake nuntu labo Man ti si imbi. Abah Man? Be, ada minum Abah Man? Abah Man be wali. Dia mesti dia kedai kan dia. Iwara dou pidin, kau duduk di kese rakar bawang. Halo, lampa ulun bune ai Abah Man? Au pas dula nggomi wa'a undangan kemarin na re. Kalembo ade sa'e. De, undangan nika cou ke? Nggomi nika labo mone kalai? Kalembo poda ade sa'e, soalna mada ku jodohkan dou ma tua, ku betul kalai. Tiwara coina nahu, di mada dou ma tuamu. Tiwara one na sarumbu, ringaku haba nggomi ma nika. Taho ja ademu ari, nefa ra ilimu nahu ma ulu ari, o ari. Tiloaku nefa ari mamai di nifi, ma sanai-nai tiwara iuku sa, ba samonto saromemu ari ku mantika romo. Ake na la